Bonjour à vous, salut à vous, peuple congolais, démocrates africains, peuple du monde entier. Quand on parle ici du peuple congolais, il s'agit des Congolais avec K, donc les Congolais du Sud. Rapidement, nous allons vous faire ce tutoring pour signer cette pétition. Quand vous recevez le lien, il suffit simplement de cliquer sur le lien et ça va vous emmener à cette page. Éventuellement, la page que vous allez avoir, là on a écrit l'unité du Sud Congo, un nouvel agenda vers la Fédération Sud Congo. Donc vous allez donc avoir cette vidéo. Si vous voulez, vous pouvez toutefois visionner la vidéo, mais c'est quand même une longue vidéo. Vous pouvez toutefois aller regarder ça après. Il faut toujours lire, vous lisez le contenu de la pétition pour connaître ce qui est écrit là-dedans. Une fois que vous terminez et vous êtes d'accord avec la pétition, vous devez donc venir à l'endroit là où vous allez signer la pétition. Donc à droite, vous voyez juste en bas, là où vous avez ce compteur, le nombre de signataires, vous allez avoir, là on écrit le prénom, hein, le prénom. Donc first name ou en first name, c'est le prénom. Et puis en bas, vous allez écrire le nom. Donc last name, c'est le nom. Et puis vous allez mettre le pays, et la ville, hein. Et puis il y a en bas, un peu en bas ici, je vais simplement souligner en bas là, hein. Il y a une petite case qui est là. Si vous le cochez, votre nom et vos commentaires vont apparaître sur la pétition. Donc si vous ne voulez pas que votre nom et vos commentaires n'apparaissent sur la pétition, vous allez donc cliquer sur la case, hein, pour le désactiver. Hein, pour le désactiver. Donc si vous cochez, en cochant, ça veut seulement dire vous activez cette fonction, et donc votre nom et tous les commentaires apparaîtront dans la pétition. Si vous ne voulez pas, vous désactivez et votre nom et les commentaires n'apparaîtront pas dans la pétition. C'est-à-dire que tous ceux qui verront la pétition ne liront pas votre nom et vos commentaires. Il n'y a que l'administrateur, donc éventuellement nous, qui aurons la capacité de lire vos commentaires et vos noms. Donc ça, c'est très important pour ceux qui veulent signer la pétition d'une manière anonyme, hein. Ils doivent donc désactiver cette fonction-là en cliquant sur cette petite case-là. Je vais rapidement le faire en munukutuba. Ntangu beno ke kuzwa pétition yai, to nzila ina ke kupesa beno luve na kukota na pétition, ina ntangu beno ke kubieta na lien ina ba ke filisa beno, beno ke kwiza ni na kitalatala ya mutindu yai beno ke kutala. Hein? Beno ke kutala ba ke kusonika, mutindu ba ke kusonika na lumputu, l'unité du Sud Congo, donc kiyenge ya bana ya Sud, ye ba me sonika un nouveau agenda vers la Fédération Sud Congo. Donc, yai ba me tuba, ya ikele nzila ya mona na kukwenda na ntwala, na kiyenge ya bainza nyonso kuna na Sud ya Congo. Beno ke kutala kizizi ya mama ya ikele, yai ni kizizi beto kusalaka na kulakisa mutindu bao ba Mboshi, na ba bantu ya bao, ba mfumu ya bao, ba bantu ya Pompidou ke na kufwa beto na Sud ya Congo. Beno na kutala yao, yai vandaka kitini ya ntete beto kusalaka, kitini ya zole mpe ikele. Ntangu beno ke kusala, baina ke na mayela ya kutanga na lumputu, lenda kutanga na lumputu na isi awa, na kuzaba iki beto ba bana ya beno me kusonika awa, samuti beto kuvanda beno kuzaba iki beno ke na kutula kinyemo. Mutindu beno kutala na isi awa, hein, na isi awa, beno ke na kutala ti ya ikele Sud ya Congo nyonso, peleko kele kintwadi, hein, kele. Ya vanda beto na bantu ya le Pool, ya le Niari, ya Lékoumou, mpe ya la Bouenza. Ya vanda ba mpangi ya Kouilou, beto nyonso kele kintwadi awa. Ya ikele mukanda fo beto nyonso kusala. Ntangu beno ke kutanga, si beno kuzaba, beno kubakula iki, beno ba ntwenya me ku expliquer yao mpe kutuba yao, iki beto me kutuba awa na lumputu, beno kutubila yao na ba mama, na ba tata ina ke kulongoka. Ntangu beno ke kubaka yao, beno ke kumanisa, beno ke kukwiza na diboko ya bakala. Mutindu na isi ya côté ba me sonika mukanda yai, ya ikele kaka ba bantu ina ke na kutula kinyemo ya bao. Beto me kuma ikwa na ntangu yai ke na kutula kinyemo ya beto. Na isi ya wakende na nkumbu ya nge. Ya ike nkumbu ya nge ya mbutu, ina nge kubutukaka na yao. To ya vanda na Kikongo, mu zaba ve ya ke nkumbu ya Nzambi to nkumbu ya mundele, ya kele ni mutindu ina, ke kutula nkumbu ya nge, munu na kutula mutindu beto na kutuba, mu ke kutula nkumbu mutindu yai. Nswalo, nswalo nyonso, mu ke kutula. Yai kaka kana kifwani ya kulakisa beno mutindu beno ke kusala yao samuti na mbala ya nkaka mu ke kukatula yao. Donc voilà, donc on va donc écrire. Voilà, donc vous mettez votre nom et prénom, hein, beno ke tula nkumbu, nkumbu ya nge ya Nzambi, nkumbu ya nge ya mbutama to nkumbu ya nge ya bamundele. Et puis nge me kutula adresse email ya nge. Adresse email ni ina kele ya ngudi awa, bamama ina kele ve na yao, bantwenya, babana ke kusadisa bao na kusala yao, baina ke vanda ve na luve, ba ke kupesa luve na babana ya bao ina, lenda kusala yao na nkumbu ya bao. Ya ikele vraiment ngudi. Comme on avait dit qu'il faut une pétition, une procuration, vous donnez, vous déléguez aux gens qui peuvent le faire à votre nom. Et en ce moment-là, il faut que ça soit par écrit pour nous transférer après l'approbation que vous avez reçue des individus qui vont donc signer la pétition à votre nom. Donc vous mettez l'adresse email, ça c'est très important. Voilà, donc je le mets rapidement. Voilà, donc vous mettez le nom, prénom, adresse email. Vous choisissez le pays, hein. Moi, je suis au Canada, donc je vais donc aller donc mettre Canada. Je mets donc Canada. Be nge, awa, be nge tala babima nyonso kele ya. Beno tala, ba me tula Canada. Oh, oh. Canada. Nge me tula bwala ya nge ke vandaka na Canada, nge me kutula. Maintenant, awa, si nge zola ve ba kutala nkumbu ya nge, nge me kukatula, nge me kunyema awa. Hein, vous désactivez ici, là on verra pas vos noms et vos commentaires. Et si vous cliquez sur signer, ça me demande le zip code. J'ai pas vraiment envie de mettre le zip code ici. Pourquoi il me demande le zip code ? Bon, je prends un exemple du Congo, hein, je prends l'exemple du Congo. Peut-être que, voilà, je prends un exemple du Congo, hein, voilà. Congo, je mets Nkayi, par exemple, Nkayi, hein, mu ke baka kifwani ya Congo, me tula Nkayi, hein. Voilà, me tula bwala Congo Brazzaville, et puis me tula Nkayi. Awa, si nge zola ve babantu kutala nkumbu ya nge na babima nge ke sonika. Quand les gens ne veulent pas voir ton nom et tes commentaires, tu désactives, tu ne coches pas. Maintenant, si tu veux, puisque tu n'as peur de personne, tu cliques ici, là, les gens verront. Hein, si nge me tala nge kena wonga ve, nge kele ya nge ya kukuba, nge zaba babima beto kena kusala ya ke diambu ya makedika, nge me kutula awa samu nkumbu ya nge kutalana, diambu tu nge kusonika nge kutalana. Maintenant, nge manisa, nge ke kwiza, nge ke kunyema awa, na côté ya mbwaki awa. Côté ya mbwaki awa, ni kwa meza, nge kutula kinyemo ya nge. Hein, to vous cliquez là où c'est en rouge ici, là on dit, sign this petition. Donc, signez cette pétition. Vous cliquez là-dessus. Voilà. Donc, ça tourne. Voilà. Quand vous finissez, vous tombez donc sur cette page-là, hein. Ça vous donne déjà tout ça en vert, ça vous donne tout ça en vert, et vous descendez. Ici, ça vous donne deux options, hein. Ça vous donne deux options. La première option, on vous demande, est-ce que vous voulez quand même faire une petite contribution de 7 $ pour cette pétition, hein, 7 $ à cette pétition. Ça dépendra de vous, hein, si vous voulez faire un petit don de 7 $, vous le faites. Vous pouvez augmenter même le montant, ça dépendra de vous. Maintenant, si vous n'avez pas les moyens, vous cliquez ici, en bas ici. Hein, en bas ici, là, on écrit « No, I will not instead », c'est-à-dire que « I will share instead », c'est-à-dire que tu ne fais pas le don d'argent, mais tu préfères simplement partager la pétition. Hein, mutindu ba me tuba, ntangu nge kunyema kuna, ti me tula kinyemo, nge ke kukwiza diaka na mwelo ya zole yayi me kufunguka. Mwelo ya zole yayi kena kutuba ti, oh, nge lenda kusala mwa dikabu ya 7 $. Si nge ke ve na nsatu ya kusala dikabu, nge ke kukwiza, nge kunyema na isi awa, nge ke tuba ti ve, mu ke kusala ve dikabu, mais kansi mu ke kukabula pétition yayi na mpangi ya kaka. Hein, nge ke kufilisa yao na mpangi ya kaka. Donc, il y a deux options. Une option qui te permet de faire une petite contribution de 7 $ et l'autre option, c'est que tu ne fais pas la contribution, mais tu le partages. Donc, ba me kupesa nge banzila zole, nge kusola mosi kaka. Mosi kaka nge kusola. Si nge zola kupesa mwa dikabu, nge me kunyema oui, awa, kutuba me tuba ya kima ya mbwaki. Si nge zola kupesa dikabu ve, nge kunyema na isi. Donc, batata na bamama beno kubakula ya mbote, il y a deux options. La première option, c'est, veux-tu faire une petite contribution ? Là, vous allez appuyer sur la section rouge ici, qui est peinte tout en rouge. Hein ? Là, vous allez maintenant choisir le montant que vous voulez faire, ça dépendra de vous. Et si vous ne voulez pas faire une contribution, vous appuyez sur le montant d'en bas. Le montant d'en bas, sur la case d'en bas, la case d'en bas qu'on écrit non, mais au lieu de faire la contribution, je préfère partager ou distribuer cette pétition. Donc, vous avez deux choix. Bon, là, donc, pour le tutoring, je clique ici. Donc, samu na ina mu lenda kulakisa beno kifwani ya beno, mu ke kunyema na isi, mu me kusola awa, na ina ba me kupesa munu babweso zole, wapi ina mu ke kusola, mu me kusola ya isi, mu me kusola ve ya zulu, ina kena kulomba ti mu lenda kupesa mwa dikabu ya 7 $. Mu me kusola ya isi ti, mu ke kupesa ve dikabu ya mbongo, kansi mu ke kukabula pétition ya na bampangi ya kaka, mu ke kufilisa yao na bampangi ya kaka, samu ba kutula kinyemo ya bao. Mu ke kunyema awa. E ke kunata munu awa. Donc, ni na fenêtre, na mwelo ya tatu yayi me kufunguka, ni awa mu ke kusola. Nge ke kusosa kufilisa yao na nani? Na wapi façon nge ke sosa kufilisa yao? Nge ke sosa kufilisa yao na nzila ya Facebook, ou nge ke sosa kucopier lien yayi ya pétition, ya samu nge kukabula ya na muntu ya kaka, ou nge ke sosa kuyilika, kuluta na nzila ya Twitter, yayi pe ke kima ya kaka, ya kima ya mundele, ina nge lenda kufilisa, ou nge lenda kufilisa yao na email ya nge, ou nge lenda kufilisa yao na Messenger ya Facebook, hein? Donc, yayi pe ke ba option mingi ba me pesa nge wapi mutindu nge ke zola kufilisa yao. Donc, comme on le dit, vous avez ici une variété des options où vous pouviez partager cette pétition. Est-ce que vous voulez le partager sur votre profil Facebook ? Est-ce que vous voulez copier le lien pour le distribuer dans les réseaux WhatsApp, partout, partout ? Ou vous voulez simplement l'envoyer par tous ceux qui vous suivent par le biais de Twitter ? Ou vous voulez l'envoyer par email ? Ou vous voulez l'envoyer par Messenger Facebook ? Donc, vous avez ce choix. Donc, bon, il y a un détail très important que nous avons oublié, c'est que quand vous arrivez à la deuxième fenêtre, vous voyez que là, vous êtes parti de l'étape 1 à l'étape 2. C'est-à-dire que quand vous voyez la partie complete your support, vous voyez que la première étape est cochée, c'est-à-dire que la fenêtre là où on était, là où on a mis les noms, l'email, là où on a dit signer. Et puis on passe à l'étape 2. L'étape 2, c'est cette fenêtre-là, là où éventuellement vous voyez que tout est en vert, et c'est là où on vous demande, on vous donne deux choix, de faire une donation de 7 $ ou encore de partager, ou encore on ne fait pas de don de 7 $, mais on peut toutefois partager. Hein ? Mutindu beto me kutuba yao, beno ke na kutala awa na zulu, mutindu ba ke na kutuba, ba me kutula ti, oh, ya ikele, nge ke na nzila ya kumanisa kusigner pétition ya nge. Awa na beno kutala kima ya green awa, vert, hein, couleur ya maza ya saka-saka, ba me kutula na mwa kima na kati awa na zulu, ke na kulakisa ti nge me kumanisa déjà kitini ya ntete, kitini ya ntete ina vanda kote nge me tula nkumbu ya nge ya bwala, nkumbu ya nge ya kinzambi, na email ya nge, nge me kutula kinyemo, nge me kusigner. Nge me kwiza maintenant na étape ya zole, na fenêtre ya zole, ni yayi beto kele. Ya me kuma na zole. Ni awa ba me kutuba na nge ti nge ke kusala mwa dikabu ya 7 $, ou nge ke sala ve, hein ? Babweso zole ba me pesa, bweso ya ntete to bweso ya zole. Mais bweso ya ntete, si nge ke na mbongo nge me kusala dikabu. Si nge ke na mbongo ve, nge me kusala nge ve dikabu. Si nge ke ve na mbongo nge me kwiza na ya zole awa, kote ba me tuba ti ve, mais mu ke kukabula kaka. Hein ? Donc nge ke kunyema awa kukabula, nge me kunyema awa. Ntangu ya ke kuma nge me kutala diaka na zulu awa, hein ? Mutindu beto me tuba na zulu awa, suppose nge me tala ti kote ya zole ya me kusala kima, diaka maza ya saka-saka na mwa kima ya fioti na kati, ke na kusala ti, oh, nge me kuluta examen ina déjà, hein ? Ba examen ke na ba kote tatu. Mais ya kele ni kote ya, ina ba me tuba fenêtre ya tatu, to mwelo ya tatu, ina ba me tuba nge, nge ke kukabula ya na wapi mutindu ? Nge ke kukabula ya to na nzila ya nge ya Facebook, to nge ke kucopier kaka lien yayi, to na nzila ya Twitter, na nzila ya email, to na nzila ya Messenger Facebook. Hein ? Yina nge ke kusola. Voilà, comme on a dit, on est passé à la deuxième, on a complété la deuxième étape. Comme vous le voyez, là on a écrit complete your support, donc complétez votre support. Nous avons déjà checké, donc vous avez vu le vert qui est un petit, il y a la case verte qui a été cochée, la deuxième case verte qui a été cochée, et là nous ne sommes pas encore à la troisième étape. Donc là, c'est éventuellement cette fenêtre où on nous demandait comment voulez-vous partager par le lien, profil Facebook, copier le lien, passer le Twitter, envoyer par email, et vous choisissez le modèle. Hein. Maintenant, là, ici, je choisis quel modèle ? Je dis par exemple Messenger Facebook. Quand je clique Messenger Facebook, on va voir Messenger Facebook va sortir. Donc, vous allez choisir les noms des individus que vous voulez partager. Hein. Si je clique par exemple là, vous voyez qu'il y a beaucoup de noms qui apparaissent ici. Là, j'ai par exemple Sachele Achille, Ngolo Afrique, Général Keteka, Alain Kimpo, Marie-Louise Abia. Je peux donc cliquer, je peux encore choisir. Je choisis encore. Donc vous choisissez les noms des individus que vous voulez partager cette pétition au maximum. Donc vous choisissez. Et quand vous finissez, hein, je vais simplement, vous finissez, en bas ici, hein, vous cliquez Send. Mais je vais préférer ici donc choisir le lien. Hein. Donc on vous dit, vous devez choisir les moyens. Donc je choisis par exemple copier. Hein. Je choisis par exemple copier. Et quand je choisis copier, tu dois cliquer à continuer ici, là en bas. Hein. Quand tu cliques copier, je clique. Quand vous cliquez copier, ça doit s'activer. Ça doit s'activer. Je clique copier. Vous cliquez à continuer. Quand vous cliquez à continuer, vous voyez que vous avez donc passé donc l'exercice. Donc on considère que l'étape 3 a été sélectionnée. Hein. Donc, si vous avez choisi l'autre méthode, choisir les noms, Messenger aussi, vous pouvez aussi le faire par ça. Hein, mutindu beno me tuba, faut beno kunyema na isi kote ba tunaka continuer. Hein, ni kuna beno ke kusola na kulakisa ti beno me kumanisa kitini ya tatu, na zulu kuna kitini ya tatu. Je peux donc fermer, hein, et puis allez-y, repartez dans votre email, vous allez voir que vous allez recevoir l'email de confirmation, ce qui démontre que vous avez bien signé la pétition. Donc, ntangu beno ke kusala ya, beno ke kwenda diaka na boîte email ya beno, beno ke kwenda kukota, beno ke kutala ti beno me kuyamba bien mwa message, hein, ke kukwizila mwa diambu email ke kwizila beno na kutubila nge ti, oh, nge me kutula kinyemo ya nge na pétition yayi. Matondo mingi, hein, merci à vous qui avez suivi donc ce direct. Allez, à plus tard. Au revoir.